Pemirsa, krama Hindu di Bali umumnya tiap tahun menggelar upacara Pelaban Sasih atau ritual Nangluk Merana. Demikian juga krama Desa Adat Apuan, Baturiti, Tabanan, pada Kamis Kliwon Wuku Menail, 19 Desember, melaksanakan upacara Pelaban Sasih Kaenem atau Mabayuh Desa. Melalui upacara tersebut, umat Hindu setempat memohon ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Kuasa, agar diberkati kerahayuan. Bendesa Adat Apuan, Ketut Murtana, mengatakan upacara Pelaban Sasih kali ini digelar bertepatan dengan Umanis Pujawali di Pura Dalem Apuan. Setelah rangkaian Pujawali usai, kemudian digelar ritual Pelaban Sasih Kanem atau Mabayuh Desa. Dalam ritual ini, sesuhunan Ratu Alit yang berstana di Pura Penenjoan kairing malancaran ring wewidangan Desa Adat Apuan dan Jelantik. Dalam ritual mapahayu jagat ini, krama desa nunas kerahayuan lan kerahajengan serta terhindar dari dampak bencana dan wabah penyakit. Om Swastiastu. Inggih, mitang lugra titiang matur ring kraman titiang ring Désa Adat Apuan sinareng sami, duaning acara minakadi Pelaban Sasih nemoning raris ring rahina sané mangkin, ring rahina Wraspati Kliwon Wuku Menail, utawi ring Kajeng Kliwon Uwudan sané mangkin, pastika sampun kamargiang inggian Pelaban Sasih. Duaning nyabran taun pastika sampun kalaksanayang. Sapisanan sané mangkin duaning nemoning Pujawali ring rahina dibi, minakadi ring Buda Cemeng Menail, sampun raris puput. Sané mangkin ring sajeroning Ida Sesuhunan ring Pura Dalem taler ring Mrajapati, daging ngaluhur, masineb, raris Ida Sesuhunan ring Pucak Penenjoan, ring Ratu Alit minakadi Ida ring tengen mangkin mapahayu jagat, dadosné setata kairing, nudya minakadi ring kawéntenan palinggih-palinggih sané wénten ring wewidangan Désa Adat Apuan. Sementara itu, ritual Pelaban Sasih ini mengandung makna pamahayu jagat, nyomia buta kala agar umat terhindar dari unsur negatif, baik itu karena penyakit yang ditimbulkan dari musim pancaroba maupun musibah alam. Sampun kacumawisang wénten minakadi édaran punika kadi upakara, raris wénten marupa cihna niasa benang Tri Datu puniki. Wénten raris kapica ring cacah jiwa ring panjak Ida Betara sinareng sami puniki mangda nganggé punika, benang Tri Datu duaning sampun kapasupati, mangda tetujonnyané wiakti mangda rahayu jagat duéné, pamekasnyané manusan Ida Betara. Duaning ngatur ayah puniki mangda rahayu antar, nika mawinan ngiring sareng sami puniki mangda nglestariang. Punika taler ring angga pemerintah puniki sampun masobiah ring désa pradésa sampun ngamargiang mangda rahayu jagat duéné, antuk pakebeh kawéntenan reta kejadian-kejadian musibah. Punika mawinan ngiring mataki-taki rahayu jagat punika niskala sekala. Subrata melaporkan.